ओ जाने मेरी जाने मन, बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे। कई जिप्या, कई गाना गाई रो है तू? हैं? अरे हाँ यार, न्यू ही टाइम पास करवा ते गाना गाई रो हूँ। तो का रे, राख्यार दुकान नी खोल रो तू? का, थन कई तर मालूम पड़ी मु राखियार दुकान खोल रो? अरे हैरान मत वे, वी प्रभु काक्षा कही रहा था मन तो, वो वात कर रहा था, अणी ती मन मालूम पड़ी। अच्छा, प्रभु काक्षा की रहा था कई तने? अरे का, तू कई खोली रो कि नी खोल रो राख्यार दुकान तू? अरे खोली रो नी यार, का नी खोल रो, खोलूंगा। तो राख्या लिया कि नी लायो? अरे जाऊंगा यो, इंदौर जाणू मारे राखिया लेवाने। आजकाल में फुर्सत मिलेगा तो चल जाऊंगा। हाँ, लाजे, लाजे यार, कोई गांव में दुकान ही खोल रो राखिया री, में जावरे जाणू पड़े लेवाने, पया लागी जावे, फोकट डीजल बड़ी जावे आपड़ू। डीजल नी, पेट्रोल। हाँ, उस यार, पेट्रोल। जिप्या, राख्या री दुकान खोल रियो कि नी खोल रियो तू? अरे काक्षा, खोल रियो नी। कि तने मालूम कोनी, थानो आशीर्वाद लेने आयो तो मु, खोल रो दुकान। हाँ खोल ने, मैं तने यार एक वात केणी थी यार। हाँ को नी, कई बात केणी? अरे वा थोड़ी पर्सनल बात है यार, एकला एकला में करनी अपड़न। जो एकला एकला में करनी कई? अरे यार मुकेश दा, तुम जाणू पड़े यार, प्रभु काक्षा एक इम्पोर्टेंट बात कर रहा मार ती। बर्बाद भी करवा दे रो। अरे कई बात नी, चल जावांगा, इम्पोर्टेंट बात है, करो करो। वाह ठीक है नी? हाँ ठीक है ठीक है, चला अब मैं। हाँ काक्षा, को कई बात है? रुक जा, भाई जाऊं थोड़े, फिर कहूं मु। हाँ भाई जाओ, भाई जाओ। हाँ को काक्षा, कई बात है? अरे देख यार जिप्या, तू राखियार दुकान खोलवान मार ती आशीर्वाद लेवान आयो। हाँ आयो। ए यार, ऊ मारो सोर्यो है नी, पीर्यो, ऊ की रो यार के यार पापा, आपणे बस, आपणे राखियार दुकान खोलना, वणा जिप्या दा ना कही दो, वी नी खोले। देख काक्षा, ते मजाक कर रहा कि मार ती? नी रे, मजाक नी कर रो मु। नी, मन तो लागी रो है ते आज मजाक रे मूड में हो। कोनी रे, मजाक नी कर रो, हांची कही रो। ऊ सोर्यो कही रो तो यार, पीरियो मारो, अणती कही रो तने। मु कई करू यार, इमे कही रो तो खोल लो थे। अरे पर तू भी तो खोल रो। अरे मु तो खोली ज रो यार, अणी में कई शक री बात है? अरे तो तू मारी बात मान यार, मन खोलवा दे यार, एल के एश मु खोल लू, पोर तू खोली लीजे। आपणे तो एक काम, कई कहवे इने अंग्रेजी में, कई के कॉम्प्रोमाइज, के न कॉम्प्रोमाइज? अरे कॉम्प्रोमाइज तो कर ला यार, पर काक्षा नी यार, मु अनी धंधो चालू करवा वारो तो ने राख्या ले आयो मु। अरे तो तू राख्या ले आयो नी, तो वी राख्या मु राख लूंगा नी। पया तू जतरा पया लायो नी, वतरा पया लीजे, भले 100 रुपया वत्ता ले लीजे। पर नी यार काक्षा, नी, नी यार, वात वगड़ी जावे। मैं अनी मारे किराया पे दुकान ले ली, वणी शांति लाल री। अरे देख ले यार जिप्या यार, अरे मार सोरो है यार, देखी ले यार, मु बूढ़ो वई गयो, मारी बात तो मान यार। अरे कई नी हो काक्षा, थाने वंदन मार दीदी थी ने मार दिमाग सटकी गयो, अबे थान ती लड़े वई गई मारी। ऊ तो मु थाना मन राखवा दे, खान पीरियो जिप्यो बुरो न माले, अनी ती मु थाना आशीर्वाद लेवन आई गयो तो, नी तो आपणा के टेंशन नी है, भगवान री दया ती सब कुछ है आपणा कने। बस आपणे राखियार दुकान खोल रहा, दूसरा ने किने नी दूंगा यार काक्षा, बड़ी मेहनत थी मैं खोलवार, उत्साह है मन उत्साह। अरे देखी ले रे, मने खोलवा दे। नी यार काक्षा, नी है, मु खोल रो यार, एल के एज मन खोलवा दो, पोर ते खोलजो। अरे एज मन खोलवा दे, पोर तू खोलजे। नी काक्षा, नी, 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 अबे मु कई नी कर सकूं। चल वाह, ठीक। कदी एक बार और होची ले तो। अरे काक्षा कई यार, वणी दन नटी जाता न थे, मु तो ये दुकान खोलतो स कोनी मु यार। मु थाना आशीर्वाद लईने आयो यार। अबे नी यार काक्षा, अबे नी वे यार। चल वाह, ठीक यार, फिर भी। काक्षा कई भी, फेर भी कई कोनी ने, थे तो रेंदो ने मने स खोलवा दो एस। चल वाह, ठीक। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे और शेयर भी जरूर कर दे। आपका अपना चैनल नीरू देसी फन।